Teruntuk adek aku yang minta keseriusan kakak. Pokoknyo, Dek, emas sesuku sudah kakak beli. Duit 10 juta la ado di rekening kakak. Terus, orgen tunggal la siap bedentum di depan rumah kau. La kakak booking. Nah, sikok lagi, Dek. Rumah DP 100 ribu ini, terus angsurannyo cuma sejuta sebulan, la kakak booking. Cuman kakak minta sikok be samo kau. Jangan selingkuh, Dek, eh. Amen tetuju aku tahu kau selingkuh, Dek, eh. Kurubuh-rubuhke galo pot kembang mak kau, kembang kertas yo kupatah-patahke, bak kau balik begawe, kucegat, eh. Aku tahu dio lewat mano, naik motor apo. Nian aku tu, Dek, serius aku. Kito jingok be isi dari rumah ini, ye. Yuk. Untuk yang sedang nyeriusi hubungan dengan adek yang itu, kuraso abis lebaran haji ini, la pacak la, eh, tinggal serumah di Pekon Duta Muda Limo yang ado di Talang Betutu. Lokasinyo, Lur, jarang ado rumah subsidi yang persis di pinggir jalan nian cak ini. Biasonyo, yo, dak jauh dengan tempat gondang betelok. Dengan DP cuma 100 ribu, iyo, 100 ribu, kamu lagi idak salah denger, kamu sudah pacak punyo rumah. Nak mati nian, rumah sehargo seblak duo mangkok mak ini, eh. Nak sedekah caknyo developernyo ni. Oh iyo, kamu bakal dapat jugo trali atau kanopi secara gratis, Lur. Idak pake drama-drama diundi dulu. Idak. Ditambah pulo bonus tambahan saldo blokir senilai 1 juta rupiah. Iyolah, rupiah, dak kado dolar Zimbabwe. Eits, bonusnyo idak cuma itu, kamu bakal digratiske biaya akad, BPHTB, dan pajak jugo, Lur. Menyala dak tu developer Duta Muda Bersama? Speknyo mirip spek rumah komersial, Lur. Bata full, rangka baja, pintu kipas, banyunyo bagus, dan desain Skandinavian. Ah, saro nyebutnyo. Pokoknyo gaya-gaya Eropa lah mak itu, nah, eh. Dan sudah terjual lebih dari 50 persen. Daripada nongkrong-nongkrong dak jelas, duit abis, tiap lebaran telaung-laung karena masih jomblo. Dak main, dak main. Mending kamu DP-kela 100 ribu untuk rumah di perumahan subsidi Pekon Duta Muda Limo. Hubungi nomor WA marketingnyo di caption.